Shvngbe kaq svng pà mvrá deni vrá tiqkvt rø vdu we gvray mungkà, Yohan dvbùshv̀ng mungkà 20 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 11 ciq kèní 18 ciq høq tāshàì nø pvlacè nvng gùn dø shvlv́m wàí Magdala mè Mari svng dvtánshì we. Nv́rni nv̀mlat ni taq shvni mvgá dvgvp Magdala Mari nø lóngdø̀m dvgv̀m yv́ng svng shv́ng mvgá gá dìyá mì kvt dvgv̀m shø lónggø̀m vlúshaq í daq we svng yv̀ng bǿà. Wekvt ang kvlvngá mì nø Simon Piter nvng Yesu shóngshì we koqcv́n pè yv́ng svng tuq ráì nø dvgv̀m kèní angmaqí vkangpè svng luqvpmà kayv́ng gvlapmà we nøngmaqí mvsháì wa angní lvngà svng dvtáòe. Mari nø lóngdø̀m dvgv̀m vdv̀mlvpmø rip nø ngøe. Ang wedø ngø sórí ngúshì nø dvgv̀m vdōng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvng yv̀lvpmà yv́ngø belaq múng gwāshì we muqlàng dvzv́r vní gǿ nø vgolvp tiq gǿ hílvp tiq gǿ rūng we svng yv̀ngòe. Wegǿ níí ang svng svmaré mèá pàwá èngøe v̄lòe. Angí angní svng ngà vkangpè angmaqí baqò nø kayv́ng gvlapmà we mvshá ngò rvt ngønge v̄lòe. Wedø shø̀n dv́ngí ang lv́m poshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bǿà. Inìgø Yesuí we svng mvmvshv́l lò. Yesuí svmaré mèá pàwá èngøe. Nàí kagǿ svng èláòe v̄lòe. Marií wepè nø kùlwàng vsùngpè íe lá nò nø ang svng vshaq pèá, nàí ang svng èbaqvpmà nìnø kayv́ng nàyv̄lvpmà we dètá ngà, ngàí baqlv́m íe v̄lòe. Yesuí ang svng Mariá v̄lòe. Ang lv́m poshì taq sórí Hebru kàí ang svng Raboni v̄lòe. Yakà nø svrapè wakà íe. Yesuí ngà svng mèzømà nøng kadø íe wani ngà nø vpè yv́ng svng shvni mvrlv́ngshaq ǿngàe. Iwe ngà vnvm rì svng èdiyvm nø angmaq svng ngà nø ngà vpè nvng namaq angpè, ngà gvray nvng namaq gvray yv́ng svng rvlv̀ngvme wae èv̄lv́mò v̄lòe. Magdala Mari dì ráì nø koqcv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà v̄lòe. Vrá angí ang svng vdá ràrì shvngbe dvtáòe. Mòngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrá mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.